Mon kontan pour war bann dimoun Glacis ki'n fer sa deplasman pour vin la. Me an menm tan osi parey nou'n anonse dan sa bann seri miting, nou apel li room service. Room service i parey letan ou dan en lotel, ou dan ou lasanm e ou anvi en keksoz, alor ou order sa keksoz e i annan en waiter oubyen en waitress ki anmenn sa keksoz dan ou lasanm. E nou dan SNP nou'n dekouver ki ozordi kot keksoz i ete, i annan bokou dimoun ki anvi ekoute, bokou dimoun ki anvi tande lo kwa ki pe arive Sesel e kwa ki SNP li menm i anvi dir zot, i anvi met devan konman bann propozisyon pour nou avans pli devan. Me malerezman dan nou pei i ankor annan en serten lafreyer. E sa lafreyer i fer ki i annan bokou dimoun zot per. Zot per pour vin devan, zot per pour zot ekoute, zot per pour zot eksprim zot. Alor letan nou fer sa bann pti miting dan bann diferan parti bann distrik, i donn nou sa posibilite pour nou anmenn sa mesaz devan laport dimoun. Zot kapab asiz dan lakour, anba zot lavarang, oubyen parey mon war anler, anba, asiz lo ros e ekout sa ki nou annan pour dir. Me mwan mon annan en mesaz prensipal ki mon anvi dir zot SNP i anvi pase. SNP i anvi met lanfaz lo pri lavi. SNP i anvi met lanfaz lo en meyer lavi. En meyer lavi pour tou dimoun. En meyer lavi pour tou Seselwa. Akoz Sesel i annan plas pour nou tou. Pandan tro bokou letan nou'n viv anba en serten diskriminasyon. Parey serten dimoun in mansyonnen avan mwan, kot pour ganny en promosyon, pour ganny en pe plis larzan, pour ganny lakaz, pour ganny en lanplwa, tro bokou keksoz in depann lo ou afilyasyon politik, lekel ki ou siporte. Alor mon bann zanmi, nou, nou anvi dir avek zot ki dan SNP se pa ou afilyasyon politik oubyen lekel ou fanmir ki enportan. Nou anvi ki akoz ou en Seselwa, ou ganny ou en meyer lavi. Akoz ou en Seselwa, ou kapab ganny ase larzan pour ou kapab nouri ou fanmir, pour ou kapab elve ou zanfan dan lafason ki ou anvi, dan lafason ki bon, dan lafason ki byen. Nou anvi ki atraver en meyer lavi, ou kapab santi ki ou annan ase larzan dan ou pos pour ou nouri ou fanmir. E alor, sa mesaz prensipal ki mon anvi dir zot, set en mesaz kot nou ozordi, nou pe met lanfaz lo nou bann travayer. Kot nou pe dir avek bann travayer, in ler pour nou reflesir byen. In ler pour nou realize ki pandan tro bokou lannen, dan sa pei Sesel, se prensipalman bann dimoun ki annan, se prensipalman bann dimoun ki dan bann gro pozisyon, se zot ki'n benefisye. Pandan tro bokou lannen, se zis bann politisyen ki'n benefisye. Alor nou, nou anvi sanz sa. Nou anvi dir avek zot, dan sa eleksyon ki pe vini, nou pa konnen kan i pou vini, nou anvi dir avek zot, reflesir byen, balans byen, leve, parski kot nou'n arive, si nou kontinyen dan sa menm direksyon, malere pou vin pli malere, sa ki pov pou vin pli pov, me sa ki annan, zot pou ganny plis, e zot pos pou gonfle plis ankor, akoz sistenm ki mannyer i ete ozordi, i dan lavantaz sa bann ki deza annan. Mon bann zanmi, letan mon pe dir zot sa, mon pa anvi zis vin dir zot bann parol. Demen, mwan mon ganny 54 an. A laz 54 an, mon krwar pa si i moman pour mwan vin rakont zistwar parey nou ti fer, parey nou fer avek nou bann zanfan. Mwan mon anvi dir avek zot, mon anvi war Seselwa ganny en meyer lavi. Mon anvi war Seselwa benefisye. Mon anvi war Seselwa aret mars avek traka lo zot figir. Parski sa bann traka ki zot annan ozordi, tou sa bann keksoz ki pe afekte zot, ki pe afekte zot zanfan, ki pe afekte zot fanmir, kot mon war bann manman ki pe mars avek larm dan zot figir, dan zot lizye, senpleman akoz zot bann zanfan in perdi. Frer ek ser, nou bezwen reflesir. E letan nou reflesir dan en fason serye, nou pou dekouver ki nou pei i bezwen en sanzman. Nou pei i bezwen vin en landrwa kot nou kapab akonpli nou bann rev. I bezwen vin en landrwa kot, depandan lo sa travay ki nou pe fer, si nou travay dir, nou devret kapab ganny promosyon. Nou devret kapab travay avek nou konsyans, pour ki letan nou war en keksoz i mal, nou dir i mal e nou pran aksyon. E anfet, mon anvi dir en parol pour bann zofisye dan lapolis. Mon'n war en pti mouvman ki'n pase la, e mon anvi dir avek sa serzan, felisitasyon, ou alert. Mon pa pou dir plis ki sa. Me selman mon anvi dir avek ou, mwan osi tou mon'n swiv sa, ou alert e ou'n fer ou travay. Se sa ki nou anvi dan nou pei, kot en dimoun i fer son travay dan en fason profesyonnel. E la mon anvi dir ankor enn fwa, e mon anvi ki nou tou ki la, nou tou ki pe ekoute, nou anmenn sa mesaz pli devan, pour dir avek dimoun, dan en gouvernman ki ganny dirize par SNP, i annan plas pour tou Seselwa. I annan plas pour nou tou. Tou zanfan Sesel, i annan en plas pour li. E demen, nou vin o pouvwar, mon bann zanmi, nou dan en gouvernman, nou napa lentansyon vini dir lekel sennla, si ek nou, si pa avek nou, parey Madanm Alcindor in dir zot. Nou, nou enterese dan en fason profesyonnel. Nou anvi ki dimoun avek son kalifikasyon, i ganny son promosyon baze lo merit. Ki letan i travay dir pour li fer lot kours, tanpi konnen lekel ki i siporte. Parski letan ou travay dan gouvernman, se pa lekel ki ou siporte ki konte, kwa ki ou larelizyon. Letan ou travay dan gouvernman, ou ape travay pour pei Sesel. Ou ape fer monte ou pei. E alor, sa ki konte, se ou fason profesyonnel ki ou fer ou travay. E sa, mon bann zanmi, mon anvi dir avek zot, pas sa mesaz avek lezot dimoun. Parski SNP i pa enterese avek ki parti politik ki ou siporte. E se pour sa rezon ki nou pe dir avek ou, annou travay pour en pei kot nou kapab vreman vin sa ki nou anvi vini, atraver travay dir. Alor, ki dan lapolis, ki dan biro gouvernman, ki dan nenport landrwa, mwan mon anvi dir avek zot en keksoz. Sa lespri malis, sa lespri fer keksoz zis pour en serten group, tousala, mon bann zanmi, avek SNP nou pe dir, annou met tousala deryer nou e annou rod sa meyer lavi. E letan nou koz lo tir taks lo dimoun, letan nou koz lo fer dimoun kapab anmenn plis larzan se li, nou anvi dir avek ou ki kot nou ete ozordi, kot bann politisyen i pran pli gro lapey, ozordi kot nou ete, fodre ki nou fer sir ki nou bann travayer i ganny plis larzan. Parski sa bann politisyen zot, zot pe byen pase. Me letan nou pe dir sa osi, nou pe dir avek zot, fodre Seselwa, enn fwa pour tou, zot aret les politisyen domin zot. Pouvwar i dan zot lanmen, i pa dan lanmen politisyen. Alor, pran bann desizyon pour ki zot ava gard pouvwar dan zot lanmen. E politisyen i ava travay pour zot. Politisyen pa ava zis vin rabase, parey nou'n tann zot pe rabase pandan sa 2 semenn dan Lasanble Nasyonal. Zot pe zis rabase, enn ler zot pa ni konnen ki zot pe dir. Par egzanp, mwan mon'n ganny dekrir konman en cowboy. Fantastik! Anfet, mon ti devret anmenn mon sapo. Mon pou konmans mars dan mon sapo prezan, akoz mon annan en zoli sapo cowboy ki sorti Ostrali. Be regarde ki mannyer zot rabase. I annan enn i dir, sa cowboy lo en pikap blan, i pe zis tir bal partou kote e i pe kraz tou keksoz. Son dalon i vini, i dir, non, sa cowboy, son revolver, son bann bal, i bann blanks. Savedir, i zis pete. Be mon dir, be sa bal, i en bal araze, parski i en blank, i en blank, letan selman ou fire li, i tap partou kote, i kraz partou kote. Zot rabase, zot pa konnen ki zot dir. Be mwan, mon anvi dir avek zot, mwan mon pou vin devan, mon kontan zot in servi sa alizyon cowboy. Mwan mon anvi dir avek zot, mon pou vin parey Robin Hood. Robin Hood ti en cowboy Langleter. E ou konnen ki i ti fer li? I ti pran avek sa ki ris pour li donn sa ki pov. E mwan, avek mon lekip dan SNP, nou pe vini pour nou fer sir ki sa ki pov, sa bann ki pli vilnerab dan nou sosyete, se zot ki nou pou donn zot priyorite e se zot ki nou pou donn zot premye plas, parski nou anvi war zot standar lavi monte. E pli boner, ankor enn fwa, mon bann koleg in koz lo drog. Mon bann zanmi, mon pa kapab pa aret koz lo eroin. Mon anvi dir avek zot, eroin ozordi dan nou pei, sa bann boug, sa bann fanm, sa bann dalon dan bann gro pozisyon ki pe fer rantre sa bann drog, zot pa servi eroin zot. Zot pe afekte nou bann zanfan. Zot pe afekte nou bann lazenes. E zot, zot pe byen pase, zot pe ganny soutire. E li gouvernman i vini, i dir avek ou, li i kont drog. I kont drog, me selman i les drog antre dan pei. Parski serten drog i pour serten dimoun. E sa mon dir, frer ek ser, si dan ou pannyen i annan 10 landrwa kot delo i kapab pase, me ou deside pour ou blok senk landrwa, me i annan senk lezot landrwa kot delo i kapab pase, delo pou koule, ou pou napa en pannyen ki pou kapab tenir tou delo. E se sa ki pe arive ozordi. Sa eroin, serten dimoun, zot, zot ganny drwa les li rantre ki mannyer zot anvi, parski zot ganny soutire, zot ganny proteze, tandis ki serten lezot dimoun, zot, zot ganny arete, zot napa kalite keksoz ki zot pa pas ladan. Alor, frer ek ser, nou, nou dir, en lalwa pour tou dimoun. En lalwa, en lareg, i ava aplik pour tou dimoun, akoz nou, nou en parti politik ki krwar dan sa prensip, the rule of law. The rule of law i vedir lalwa i aplik pour tou dimoun dan menm fason. Ki ou prezidan, ki ou en dimoun ki napa travay, lalwa i aplik pour ou parey. E zisteman, mon bann zanmi, parey zot in osi tande, pandan sa de dernyen semenn, zot in koz bokou lo sa propozisyon ki SNP in met devan. Kot SNP in dir, in ler pour nou bann dimoun ki'n pran zot retret, bann pansyoner, pour zot ganny sekirite sosyal 5000 roupi. E letan nou dir sa, ankor enn fwa, nou pa pe zis vin donn manmoun. Nou, nou konnen ki poudir i posib. E zis pour montre ou ki poudir i posib, nou'n tann Msye Michel dan son diskour lo Leta Lanasyon vin dir ki i ava donn 10 poursan en lannen, i ava donn 10 poursan en lot lannen. Be finalman, pa i pou ariv lo 100 poursan? Savedir, i annan fason pour nou war sa larzan. Me selman, zot, sa bann dimoun, zot pa enterese war sa larzan deswit, akoz zot pli enterese pour zot war larzan pour zot. Pour zot, napa problenm. Me pour travayer, kot nou pou gannyen? Nou bidze pa permet, nou pou afekte lekonomi. Me selman letan i ariv pour zot met larzan dan zot pos, deswit i annan. Me nou, nou anvi dir zot ki poudir nou'n fini fer nou kalkil, nou'n war kote nou pou ganny sa bann larzan, nou'n war kote bann trou i ete, e nou bann dimoun aze, ozordi ankor enn fwa, isi o Kanbar, Dan Raket, mon anvi dir ek zot, wi, nou dan SNP, nou fer en promes solanel. Demen nou vin o pouvwar, tou nou bann dimoun ki'n pran retret pou ganny zot en pansyon 5000 roupi par mwan. Zot dir sepa pou bezwen sepa konbyen milyon. Sa bann ta milyon la, nou konnen kot nou pou al tire. Nou konnen kot zot ete. E nou pou al rode, e nou pou donn priyorite nou bann dimoun aze, an mezir ki nou tir taks, nou redwir taks lo travayer, e nou fer sir ki nou bann travayer, zot osi tou zot byen pase. Alor mon bann zanmi, nou annan en lot miting, la i 4er edmi, nou annan en lot miting Glacis, North East Point. Alor mon anvi dir zot mersi bokou. Mersi pour zot lankourazman, mersi pour zot sipor. E mon anvi dir zot, nou dan SNP, nou kontinyen travay. E si pandan sa de semenn, pour reponn diskour Leta Lanasyon, se cowboy lo pick-up ek SNP ki'n pran priyorite, se parski ozordi dan Sesel i annan zis en lopozisyon ki James Michel avek son gouvernman i per, e sa se SNP. SNP, zot pou toultan per SNP, akoz nou, nou pa ezite pour nou dir zot kot i mal. Nou pa ezite pour nou fer sorti nou bann pwen e pour nou dir fodre nou annan sanzman dan nou pei. Alor, mersi bokou pour zot prezans, mersi bokou pour zot sipor. Kontinyen pas mesaz avek zot zanmi, e dir avek zot bann zanmi, avek SNP, nou anvi donn tou travayer en meyer lavi, nou anvi tir tou diskriminasyon dan nou pei, e nou anvi ki tou dimoun i viv byen, e ki nou sosyete i repran, e nou defet tou sa bann imoralite ki pe renye ozordi. Alor, mersi bokou, e a la prosenn fwa. Kontinyen met tou zot zefor ansanm, e kontinyen anmenn sa lalit. E nou, nou dir, annou dir byen for, nou pa pou zanmen les tonbe! Mersi bokou.